Ӟечбуресь! Туннэ нуналлэн иворъёсыныз тодматом мон, Светлана Конникова. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. 75 ар талэсь азьло кутскиз Быдӟым ож. Та нуналлы сӥзьыса шаерамы быдэс Россиын сямен ик трос пумо ужрадъёс ортчизы. Дэри ёросысь Якшурын «Миллион тонна йӧл» программая но гурт сюресъёсъя вераськон мынӥз. Кивалтӥсьёс но улӥсьёс юанъёссы сётӥзы Элькун тӧролы. Ижкарын улӥсьёслэсь 20 килограмм пуштытон арберизэ талазы. Воргорон НАТО-ез но зомбиосын нюръяськонлы дасяське вылэм. Нош нылпиос пӧлын кат тӥян учыръёсты алон понна нимысьтыз ӵектос гожтӥзы Ува ёросын. «Альтернатива» проект Россия ужъёс пӧлын вормисе потӥз. Туннэ буре ваён нунал. 75 ар талэсь азьло кутскиз Быдӟым ож. Та нуналлы луыса шаерамы быдэс Россиын сямен ик трос пумо ужрадъёс ортчизы. Уноез соос пӧлысь 4 часын ӵукна кутскизы. Озьы Ижкарын улӥсьёс, Элькун кивалтӥсьёс вазь ӵукна ик вуизы Вормонлы сӥзем сквере. Та нуналлы вазь ӵукна ялан ӝуась тыл доры лыктон, со фронтын бырем ожгарчиосты буре ваён, ож тыл ӝулэсь палэнын Вормон нуналэз матэ карыны юрттэм муртъёслы тау карон. Пока бьются наши сердца, мы будем приходить к вечному огню, и не только мы, будет приходить также наша и молодёжь, и будут отдавать эту дань, дань памяти. Мы должны помнить всех наших людей, которые сложили свои головы, и тех, кто ещё с нами живы. Эшшо одӥгез пусйымон ужрад ортчиз Элькунысьтымы кун филармониын. Татын но бырем солдатъёсты буре вайизы ӵукна. «Мы помним» нимам концерт 4 часын кутскиз. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Удмурт кун филармоние куинь но ӝыны часысен адямиос люкаськыны кутскизы. Нош ужрадэз мытӥз буре вайытӥсь чус улон минут. 4 часысен 5 часозь академи хор-капелла кышкемыт ожлы сӥзем буре ваён гуръёсты быдэстӥз. Актёръёс лыдӟизы кылбуръёсты, ожгарчиослэн гожтэтъёсысьтызы чуръёсты. Мы были беспечными, глупыми были. Мы всё, что имели, не очень ценили, а поняли, может, лишь тут, на войне. Мон туннэ 2 часэ, уйин-а, ӵукна-а, шуом ини, учки кино «Брестская крепость», то есть пересмотрела, малы ке шуоно асме кыӵе ке перенастроить, учкыны, и куке мон потӥ ураме, мон адӟисько шундылэсь сайкамзэ, и малпасько, ведь сыӵе ик нунал вал. Туннэ кадь ик, сыӵе ик адямиос. Таӵе ужрад Наталья Бурановалы, Удмурт кун филармониын ужасьёслы но выль мар ке. Буре ваён концертэз вазь ӵукна нырысьсэ радъязы. 75 ар ортчыса но кайгуэн тырмем война кутскон ӵукнаез вунэтыны уг яра, уг но луы. Та ужрадэз ми азьланьтом, малы ке шуоно та сярысь тросгес но тросгес вераськыны кулэ, малы ке шуоно будӥсь адямиосмы та нуналэз уг тодо ни, хотя та нунал, кудӥз герӟаськемын каждый советский семьялэн. Вазь ӵукна залын пукисьёс пӧлын 60 адями, сцена вылын 37 артист. Пӧлысьтызы котькудзэ, егитъёссэ но, пересьёссэ но, огазея одӥгез, семьязылэн улоназ войнаен кельтэм мур кайгырон пытьы. Мне было 10 лет, когда началась война. Мы песни: «Вставай, страна огромная, вставай навстречу». Шаерысьтымы Быдӟым Атыкай оже 300 сюрслэсь уно адямиос кошкизы. Пӧлысьтызы 100 сюрсэз удмуртъёс вал. Ожгарчиос пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз быризы. Ми ум вунэтӥське, йыбыртӥськом но буре вайиськом. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Фронтын бырем улосчиосмылы сӥзем синпелетэз туннэ усьтӥзы Смоленск улосвылын. Памятникез интыязы Сычёвка карын. 1941-тӥ арын ӵапак Смоленск палъёсын тушмонэн кышкатэк ожмаськиз Удмуртиысь ожгарчиослэн 357-тӥ дивизиязы. Синпелетэз усьтон ужрадэ Удмуртиысь делегация вуылӥз. Отчы ветлӥзы бырем ожгарчиослэн чыжы-выжыоссы, нунокъёссы, вераз Элькун тӧро Александр Соловьёв 220 дышетскисьёс азьын. Туннэ соос понна Элькун кивалтэт «Урок мужества» ортчытӥз. Ужрадэ люкаськем дышетскисьёсын нимысьтыз вераськизы ожгар вакытысь улон, Атыкай музъемез гажан но утён сярысь. Нош Якшурын Элькун тӧролы мукет юанъёслы валэктон сётоно луиз. Дэри ёросын ортчем пумиськонын «Миллион тонна йӧл» программая но гурт сюресъёсъя вераськон мынӥз. «Путь Ильича» эштосын ӝоген выль ферма усьтозы. Со Европаысь огетъёсын одӥг радын сылоз ни, шуэ кивалтӥсь Пётр Чувашов. Инвестици проектлэсь ог люкетсэ берыктоз элькун но, оско татын ужасьёс. Со уксё чакламын «Миллион тонна йӧл» программа чотын, ивортэ Элькун тӧро. Ватсаса та ужлы 120 миллион манет коньдэт но юнматэмын. Сколько стоимость вот этого корпуса? Ну, вместе с доильным залом в прошлом году мы отдали 60 миллионов рублей. Деньги все свои, с оборота. С оборота свои деньги. А на оборудование, которое мы сейчас посмотрим, мы 17 миллионов рублей взяли кредит. Ар пумозь гуртоос татчы ог 300 пала кысконо скалъёсты интыялозы. Йӧл поттонъя «Путь Ильича» эштос одӥгез кужмоез луоз ни, но азьпала малпанъёс ӧжыт ӧвӧл. Гурт удысэз азинтон понна тросгес висъяно дунтэм кредитъёс. Ми кӧня тани азьлань мынӥм, шуком, ой, аръёс ортчизы, 10 ар ужасько ни мон та предприятиын. Вань туж азинлыке азьлань мынны сётӥз, возможность сётӥз кредит басьтэммы, кредит басьтыны быгатӥм шуса. Милям вал куд-ог аръёсы 46 миллион пала кредитъёсмы вал, долгосрочной кредитъёсмы, туннэ нуналлы 26 миллион кылемын на. Калык но, эштос но Якшурын усто ужало ке, чылкак секыт ужпум кылдэмын сюресъёсын, иворто Элькун Тӧролы ёрос кивалтӥсьёс. Гуртэ нуись тани та люкетэз чылкак быремын, ас кужмын тупатыны луонлык ӧвӧл. Юрттэт кулэ, шуэ Николай Мерзляков. Калык туж трос ветлэ пыдын, и машинаос но али Дэри палаці объездной сюрес усьтӥзы бере, туж трос машинаос ветло, и туж кышкытлыкез туж бадӟым отын. Со сюресэз тупатыны кылем арын гинэ тани смета лэсьтылӥзы, учкылӥзы ке, 11 миллион кулэ. Гуртысь сюресъёсты тупатыны элькунмылы ватсаса 350 миллион манет висъямын. Озьы ке но, Якшурын улӥсьёсты Тӧро Александр Соловьёв дырызлэсь вазь лӧпкытыны ӧз дырты. Нырысь сюресэз ӧнерчиос эскерозы, бӧрысь лыдъялозы. Собере ини сое выльдон сярысь малпаськыны луоз. Сюрес тупатӥсьёс гуртэ та нуналъёсы вуыны кулэ. Александр Бекузин, Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 53 выль кат кутэмын ортчем ӝыны ар ӵоже Кун Кенешен. 11-ез соос пӧлысь инъет луись законъёс. Сыӵе лыдпусъёсты шараяз туннэ элькун парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев журналистъёсын пумиськоназ. Владимир Невоструевлэн верамезъя, кат кылдытъян уж юн герӟаськемын калыклэсь улон ӟечлыксэ ӝутонэн. Толон гинэ, кылсярысь, быдэсак кутэмын Дэри ёрослы ватсаса юрттэт сётон сярысь элькун кат. Со та ёрослы пристоличный инлык сётӥз но азинскыны выль луонлыкъёс кылдытӥз. Азьланяз мукет но ёросъёслэн ужпумъёссы пыр-поч эскериськозы. Со дыре ик Кун Кенеш Кун Думаен ужзэ азьланьтэ. Отчы вытъёссылэсь бадӟым люкетсэ Москвае келясь улосъёслы юрттэт сётонъя кичӧлтон келямын. Милемыз поддерживать каре Совет Федерации, соос асьсэ Совет Федерациын ещё раз комиссиосын эскеризы, потозы Совет Безопасности, чтобы сое уже кутыны. Ми ум куриське, что именно воштыны законъёсты, но кыӵе ке но фонд кутыны, кытын можно луоз поддерживать карыны сыӵе территориосты, кытын налогъёс большегес кошко федеральный бюджетэ. Нырысетӥ куарусёнысен вылӥ дышетсконниосын заочной амалъя тодон-валан басьтонэз дугдытыны быгатозы. Таӵе ӵектонэн потӥз Рособрнадзор. Вераны кулэ, заочной амал ворсамын луыны быгатоз кӧня ке ӧръёсъя. Со экономика но юридик, кун кивалтонэн герӟаськем менеджеръёсты дышетон удысъёс. Рособрнадзорлэн кивалтӥсьёс пусйиз: воштонъёс туэ сӥзьыл ик улонэ пыӵаны быгатозы. Выльдӥськонъёслэсь мугзэ валэкто диплом басьтэм ӧнерчиослэн ляб тодон-валанъёсынызы. Нош школаез йылпумъясь нылъёс но пиос тодӥзы математикая балъёссэс. Озьы шаерысь ньылез выпускникъёс 100 балл люканы быгатӥзы. Математикаез профильной амалъя 4 сюрслэсь ятыр егитъёс сётӥзы. Кык басьтэмъёс сярысь ивортон ӧвӧл. Тужгес ӧжытсэ 27 балл люкано вал. Вераны кулэ, нылпи но солэн анай-атаез соглаш ӧвӧл ке балъёсын, соосты витё куриськонъёсын. Апелляция сётон нуналъёс трос ӧвӧл, туннэ но ӵуказе гинэ. Пуштытон арбериез но пыӵалэз лэсьтон, утён но нуллон. Ижкарын улӥсь огдыре вить пумо катъёсты тӥямез понна янгыше уськытэмын. Кат радлыкез чакласьёс воргоронлэсь 20 килограмм пуштытон арберизэ талазы. Ӝегатӥзы йыртэмасез туэ тулыс. Воргорон ас киыныз лэсьтэм пыӵалэн пуштытон арбериосты дасян выльысь вузъёс понна лавкае мынэ вылэм. Янгыше уськытэм воргорон кат тӥян мугъёссэ валэктэ НАТОен ожмаськонлы но зомбиосын нюръяськонлы дасяськеменыз. Та мында пуштытон арбери, оглом со тротил эквивалентъя 12 килограмм лыдъяське, Удмуртиын кемалась ӧз ни талалэ. Воргоронлы 4 ар условно но 150 сюрс манет штраф сётӥзы. Лыдэ басьтӥзы со сярысь ӟеч вазиськонъёсты, янгышсэ валамез но следствиен ужамзэ. Нош егит йыртэмасьёс пӧлын кат тӥян учыръёсты алон понна нимысьтыз ӵектос гожтӥзы Ува ёросысь нылпи творчествоя юртысь ӧнерчиос. Быдэ вуымтэ нылпиосын кат тӥян учыръёс арысь аре йыло, пусъё та пиналъёсын ужанъя ёзэтын. Ува ёросын гинэ туннэ 200 пала нылъёс но пиос учётын сыло. Ӵапак та пиналъёслэсь улон шоры учконзэс воштонлы сӥзем «Альтернатива» нимо ӵектос Россиысь ужъёс пӧлын вормисе потӥз, 1 миллион манет грант утӥз. Ӵектослэн улонэ пыӵамез сярысь таяз адӟытонамы. Туннэ нуналлы Ува ёросын 78 пиналъёс быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэтын учётын сыло. Эшшо 120-ез школаосын пусъемын. Ӧнерчиос уг вато, берло куинь ар ӵоже нылпиос пӧлын кат тӥян учыръёс йыло. Учётэ пуктон мугъёс пӧлын ятырез лушкаськыса сюрем пиналъёс. Бадӟым люкетэз, 80 процентэз, шуг улон учыре сюрем семьяосысь, анайтэк яке атайтэк будӥсь нылпиос. Егит йыртэмасьёслэсь ваньмон дырзэс тунсыко но пайдаё карон понна ик малпамын «Альтернатива» ӵектос. Ар но ӝыны та проектмы милям кыстӥськоз. Со куспын ми малпаськом, та нылпиосмы трос тунсыко но визьмо ужрадъёс пыр быгатозы, возьматозы асьсэдыз стажёрской площадкаосын, пӧртэм конкурсъёсын, дышетскозы ужаны компьютерной программаосын, озьы ик 3D конструирование но моделирование. Татын ик вераськозы пиналъёсын быръёно ӧнерзыя, нылпиосын ужалозы психологъёс. Палэнэ уз кыльы спорт но. Оглом басьтоно ке, нылъёсын но пиосын 70 ӧнерчиос ужалозы. Та нуналъёсы дасэз пиналъёс пырисько ужанъя «Наше время» лагере, со кык толэзьлы чакламын. Туж адске соослэн будэмзы, чисто психологически но, со пиналъёс дугдо йыртэмамысь, соосты учётысь нетто. И мумы-бубыос но туж зол шумпото, соос кутско озьы ветлыны шуыса, соос луо лидеръёс ини классазы но, и именно положительный лидеръёс, куке вань отрицательный, положительный герой кадьёс. Ӵектосэн чаклам ужрадъёс вуоно арын но луозы, соос куарусён толэзёзь кыстӥськозы, отчы 200 пала нылпиос пыриськозы. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инвожо толэзе ворсасько кадастръя палаталэн кӧня ке укноосыз. Та дыре соос пытсаськемын ини Ярын, Алнашын, Красногорскын, Якшур-Бӧдьяын, Уваын но Можгаын. Соин валче калыклэн ваньбуреныз ужъёсты, нош со правоез пусъён, учётэ пуктон яке ваньбуръя сведениос басьтон, быдэсто МФЦ-ос. Сыӵе воштӥськонъёс МФЦ-лэн ужез паськытамен ортчыто. Палата бадӟым дасяськон уж ортчытӥз кык ар ӵоже, кадастръя палатаысь специалистъёс дышетӥзы многофункциональный центр ужасьёсты кагазъёсын ужаны, техникаен, программаосын ужаны, озьыен, шаерамы улӥсьёс шуге-леке вуыны кулэ ӧвӧл. Удмуртиысь теле но радиовещание 60 ар тырмонзэ пусъе. Туэ сӥзьыл ик «Мынам Удмуртие» кылдэм дырысен 15 ар луоз. Та кык юбилей пусъёсты «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания бадӟым вормонъёсын но азьланяз эшшо паськытгес малпанъёсын пумита. Туэ гинэ но трос лэсьтэмын, кылдытэмын «Удмуртия» телеканал. Со кабель езъёс вылын уй-нунал ӵоже ужа. Радиоын выль передачаос усьтӥсько, телепрограммаос арлы быдэ сямен Россия но дунне выл вожвылъяськонъёсын вылӥ дунъет басьто. Кык бадӟым юбилей пусъёсты «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания ужаса пумиталоз. Соку ӵапак выль сезон кутскоз. Трос малпанъёс но ӵектонъёс, соосты одно ик улонэ пыӵатыны тыршом, оскыто «Мынам Удмуртие» компанилэн кивалтӥсьёсыз. Матыктӥ шутэтскон нуналъёслы трос пӧртэм шулдыръяськон ужрадъёс чакламын. Кӧснуналэ Сюмси ёросысь Пӧбъя гурт вӧзын элькун Гербер ортчоз. Гырон быдтонлы сӥзем шулдыръяськонъёсын быдэс шаерысь но бускель улосъёсысь куноосты пумитаны дасясько. Нош Гербер ортчем бере мукет нуналаз Пермь улосын «Чакара» нимо фестиваль ортчоз. Вашкала удмурт гуръёслы сӥзем ужрадэ Башкортостанысь, Удмуртиысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Пермь шаерысь, Киров но Свердловск улосъёсысь удмуртъёс пыриськозы. Фестивалез радъяло йӧскалык политикая министерство но Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы. Ӵапак та огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя сизьым ар талэсь азьвыл «Чакара» фестиваль радъяськыны кутскиз. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.